Tidak dijual untuk orang yang belum dewasa, tapi bebas dihisap oleh orang yang belum dewasa. Bukan sesuatu hal yang baru jika kulihat teman berasap ria di lorong. Itu waktu SMA, waktu semua ingin terlihat perkasa. Dan itu waktu SMA, waktu kau hisap satu batang untuk semua. Weh, kau nyo tanah. Ngalan kawan ambo dulu. Di dalam. Oh, di dalam. Nah. Nah, di. Jadi. Bang. Bang, kawan, Bang. Halo. Bang, kami. Baa, Bang? Itu yo. Makan? Alah, Bang. Makan. Kan ado di muko makan Padang. Di muko ko tadi. Ndak kanyang doh, nak? Yo. Waduh, Bang. Itu lah nyo, bro. Baa ndak kanyang, nasi bumbua ko udang yo. Itu baa tu? Kalau makan di sinan saketek, tapi kalau bungkuih, baa banyak tu, Bang? Nyo mode ko. Baa mode itu tu. Mudik dulu yo. Dulu yo. Kok pernah. Kok, bro? So. Oh. Ini sambia rokok, lamaknyo. Jadi. Jadi baa, Bang? Dulu, bro. Awak dari niniak mamak awak lo tahu. Yo. Awak babaua niniak mamak awak, sekolah. Jadi, rumah makan Padang tu, kalau istilahnyo dek urang kini ko restoran lah. Yo. Itu untuk makan urang-urang Belando. Belando-Belando kelas atas. Kelas atas, yo. High class lah, cik, nanti. Yo, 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 nah. Untuk lo niuk, makonyo, ado pelayannyo, sambalnyo banyak. Wah. Dek awak kan dijajah urang Belando dulu. Dek urang awak, dek ndak bisa mambali dari situ, dan dek itu lah mambungkuih. Dek bisa urang tu mambungkuih. Dek itu pembeli banyak. Nah, mungkin urang awak ko inyo keterbatasan dalam keuangan. Keuangan lah. Tu ndak mungkin awak jadi urang Belando tu. Logika ndak mungkin lah, setara jo masyarakat bawah, nak. Kelas atas, nak. Kelas atas. Makonyo dek mambungkuih, nak. Yo. Bungkuih bao pulang, baa banyak, dek masih bisa makan jo dunsanak yang lain. Ndak awak surang nyo doh, jo kawan, jo ponakan, makan baduo. Oh, dek itu berarti kalau makan di sinan, yo saketek awak diagiahnyo. Tapi kalau awak bawa pulang, banyak, supayo bisa mambagi untuak dunsanak awak nan di rumah. Itu batang bawang. Yang kaduo, dek urang awak, nah, makannyo tu payah ka restoran, Bang. Payah makan. Dibuek lah ampera. Ado urang paruik litak, iyo, rumah jauah, ndak mungkin pado cakak paruik, yo cakak urang, iyo, kan itu. Iyo. Itu yo, paruik bisa makan utamo lo. Situ kan. Buek ampera. Yo, yo, yo. Yo, so. Jadi, dibuek ampera kan. Yo. Yo. Jadi baa ampera tu lah. Ampera itu arti itu amanat penderitaan rakyat. Amanat penderitaan rakyat. Yo, yo. Jadi, yo, kadang rakyat-rakyat pun ndak pitih, tapi kan makan tu ndak mungkin, ndak levelnyo lo. Yo. Paruik lah lapa, rumah jauah, pado cakak ulang-ulang, yo cakak urang, yo, macam tadi tu. Yo. Makan lah situ. Sambah. Dia, cek tang tunjuak ko. Kalau itu model di ampera tu. Iyo, ni, pra, wah, oh, labiah ka bermasyarakat, ampera tu labiah menolong masyarakat. Batua. Daripado rumah makan. Kalau rumah makan untuk kalangan Belando. Belando, yang high class itu kan, iyo, sejarahnyo, Bang. Oh, begitu, mungkin begitu sambalnyo, asal-usulnyo. Jadian, makan lah. Bedanyo, kalau rumah makan, ado pelayannyo. Iyo. Ampera, rumah makan. Oh, jadi itu kan asal usulnyo dah. Yo. Kalau urang awak kan banyak maknanyo tu. Makna. Nah, kalau maknanyo ko baa lo? Kalau maknanyo itu, baa nasi saketek di rumah makan itu. Iyo, Pak. Partamo. Iyo, biaso kan kalau awak makan di rumah makan, di ampera lah. Kalau awak makan di ampera, makan di sinan awak saketek, iyo, saketek diagiah nasi. Tapi kalau bungkuih, banyak awak diagiahnyo. Iyo, Mak. Jadi, nah, itu nan awak tanyo, mah. Nyo bacaro awak alam takambang jadi guru. Paruik lapa bana, jan dicaliakan rakuso tu makan. Mode itu, salapa-lapa bana nak, tetap awak baradaik. Yo. Kalau saketek, abih alhamdulillah, kalau kurang beko tambah, tambuah cek dah. Iyo, iyo. Kalau banyak, kalau sabanyak mah ndak abih ndak rancak dek urang tu. Batua lah, urang Minang, urang babudayo, urang budaya. Awak baradaik. Awak baradaik. Adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Tapi kalau di rumah, bungkuih, yo makan di kaki, wah. Bebas. Nah, bebas. Iyo. Ndak ado nampak dek urang tu. Awak makan surang mah. Yo, kalau makan, alah, urang sini tu, doh. So, itu menurut tanyo. Oh, itu kira-kira, Bang. Gambarannyo, nah. Woi, yo, wah. Kama ko, yo? Sekali dulu, yo. Oh, yo, yo. Kenalan lu. Kenalan lu, lu takaja. Baru kenal. Yo, wah, kakek, lu tahu. Kakek. Yo. Kama? Yo. Jadi, jadi. Di. Bang, bang, bang. Di.